Melengam albo ar, hoga NIFCS, abu Aisturapam, Ainturapam ngahang soga melengam ngahum ne, hongulam so Nisi nitinam tingka setekal. Nulu malin jagam gab. Ngo so timin ga katal ne, abaha nitin, hogu bula tin den, timin ga katal ne. Honga tin tanam si hab nyokam, Ten bunyi, Rob bunyi, li licha ngam, ngo anyo go hitali ne. Si Ten la Rob la, mu bunyi, abu bor go sipa. Enye nom turungo ngam tuin la, nam nangkin go dotel. Ho, Ten me cheh choh yapa, ho Rob me mutik lel hab men bo borak ko lipa. O alogol me Ten guru peb na me kubung apa apa alai robun bempa, oba so kubu sam biaha biara ketel nyehe ko sam mal dag tekai kam, Rob benga me ma, ngo lebu pesa pura, ngo hipia ta satara, ngo mal dag temano ate mal dag seto. Hei kam Ten ate mal dag namik. O arso Rob hab ne nen nogub no kubu amenam ngam bentam tu bekai kam nen bentam namik. O ngo sam ili dor mem ne ili oham chenye chenye do petel riri rin bana ngo si kubu ngam mei namak. Han hei kam ho Ten Rob tapel mu ili dor men lai amu amu do oham petel mu mu le riri namik. Ho ril kam ho Ten koyub ub na ho, ho ham pura dan mai ka. Ho datar danya guru so me pata tachi go letel Ten no tunumik. Ho tulikun ho ham aro Rob me guru kata ub bunga nalai ko siko torlo tel do ka nalai ko namo bal. Nyamam naling kakin tak bunga. Ho pata te chi goda kalawan kodumpo awa goda tel don me. Ham ba Rob oyok ke nab ne patangam pah do hal me pan bong, kodumpo ngam te ingo porsi numik. Ho kodumpo hoga hara patang gosek kuli bane andumpo godan. Ho anam mara patangam pah do hal pan bonga anam mara te ingo dumpo ngam pachela. He, Ten ga, abu Ten ga dalya ga, he mui ni he kongam le menlim num. Ho pol bar go dopel, ho Ten ra nyora ebne, sudum dor, ser dor au lai ba alikam. Ra mal dag tekai kam, mal pia pusa pura, hipia tak satara ngo, maksud ma halikam. O argol ra hab ne Rob tan mai ka. Nene anogup si meno mai kam. O ngo poyam la, omi pumam la, gayo gacho tel, kululu tapa ji tel ngo. O kulungam pako bana aote chal do tel ngo. Serbo es esel noi kam ho. Hab ne datil dih metel ngo nan ma, hei kam. Ham tapel tatik le bana, Rob me mekam, poyam la, omi pumam la, gayo gacho tel, kululu ta luri tap tel, pako bana aote chal dolya tel. Serbo es esel noi kam tologa seracham rubing tiu lioa bane be, omiam la den mek datil, o sere de rap parap likun, ome de rap likun, sere be kulungam hakr kir do, nik bana, nik pu, nik laku na nil. O tolo aotol robin dopon mele, nik yen lai kul. Sere cheh nomika. O cheh lai kul, robin sitam sil kun, si siromat kul. Pol bar go Ten nama dot kul, engka kun nama, si Tena atul Roba as doma, Roba atul Tena has doma hal berap lai. Peta puhu ngam gon maika. Golai benga ma no, nga ga ob ne to nyora tol eg dukul heker tabak, lobu lo chin lo heker tabak, nam ngo hejo ngam ajos ta linak, hei kam. Heker lai ba ajil kun sija pata puhu ga al lalu den, ab Ten ga pata puhu na lepin jina mana. Ho sija puhu nga lele bo. Ho lobung am ba ajil kun. Ho aham be choh udah bo le to rudu, rudu, rudu kuda ajil kun Ten bologa, Rob bologa, ho la sus lin leng kun mika. Ho, heb le kun. Ho, leg tologa, Rob hara, Dokam Rob ne isa ga dokam Rob doi kam si obno hok mandu Rob aden hai kam. Nga ili tapobon so karam do bekhai kam. Alpa lo no kerkatena, obno nen no kerkatena Rob hel kam yu kerkatel ma. Obso jasi anyogo me rado sam me anyogo peli pada to hen me ka. Ngo peli pada tali no kai bol is bipia ko chakur gat ko lekta kerkate khai kam. Kal. Ho chakur kerda kerli kun si, obsala lada pakoi kun he. Mui punya pe nyaptum kun mai ke dang, hadu nyaptum he sa gelo ol mui am peletel, ur pegang torjin tel mui am ap nami ke. Ap likun, siling am bil dokul, mui maram mul dok pan, henter am hel doi kun, ho kane bangat kul doi kun, ho ologe, cha peta tarin den dintis, tar tar tol upe nami ke, upe likun, ho tarin den din amben mai ke. Peta tarin ngam jasam, ini jas dok ja so ngam so sam anyo go dengko tubek. Nam ja ngo da sam ngo jitali ne khai kun dengko ji kun sija tarin den din ga situ si potolo te chipal dag den ta ab tene jena me ka. Ho tolo ga aro donye kalin likun, ho tolo donye kalin ini ja so kada likun Ten benga me Dony bun Ten bun nya Ten bun Dony bun hana me. Ajina ngosi upai dok da ngosi side kunek. Hel kun yo. Ho donye karap bane ho dokamam te nyigo kas numika. Ho kas tukul ho Tenin ho ga nab ne te Dony ga namlo te chag numika. Ho chag lai kul tolo ga Donye appe kul tolo ga ra Tenin jikur kul Ten ipo pokur kuna ma sija mulo aw tol ngulu ga Dony ga lala duda ga den te Ten Dony tolo ga ipo kun me. Tolo ipo lai kol ho nyihu ko doko hak nu me. Ho Ten Rob yu nyihu ko nga muya bul dot kul Ten ne te Dony dok tol doro ho mu nyihu ko nga bul dok nu me. Heb doi kun ho rongo alo rongo uro Rob rongo il kun ho Ten mu ojo ka puse tel dalya nu me. Dalya tel olo ga Rob ha il kun alakam elap chiko lada kala alakam pri numika. Ho pri tel Rob ke il kun Ten ojo ke piset rumin gal. Rul kun ho Rob hok ja bank map chigo dogo, chigo dogo, chigo dogo, kam chigo dogo nge kede goch kumne likun be nipo be namlo be Rob ke lukun mi. Ho kele lai kul be do onak likun nipo bo no tutu kul bon lem kuma be ko nubu mek bane. Ko nge hapda adinam peda jida Ten Rob adinam peda jida jil kun yo hang aro nge be tel doi kun. O Rob ben mai ka nenya ngam ja soga nalino da tuk bek. Si ngo sil ku kai kun. O au o likta indin ya tekati indin matel be nipo bon be kuda da do be Ten aptap namika. Aptap te lio aban ochopi mam be Ten pelai nara ban mai ka. O Rob lio le ban so nepam pel den mai ka. O te pel lo lito lempia ukur kun bonga. Litak ida nendi bumpum bam pabia, nitak ida nendi bumpum bam pamia, ikan tatar te ocho pimam nalin bane be pasar serta ba orle namik. O pasar serta orle likun be Rob jumin gal natak bunga kaja olo nipo bo pengo ngam hang ep akina dok bunga ham peri kun mai. Ewo te Rob rasik numik. O sil kun ara pol bany borum godo kape Tena te Rob as doma Roba te Tene as doma. Harap lai kul pata peri kam golai nga ob ga lo lo chin lo heker ta be kai kun yo. Namo hejo ngam jitan ke kai he aji kun. O peminta ajil sija olo peri ga chi go chi roden e. Ab Ten ga peminta ta ja no mai ka. Habli kun ho ga rachoh udo ale rudu rudu hurap likun alongam hurap likun ho olo ga torap kun mai ka. Ho torap lai kun eho eho ese se lai ho enya sein gain ho ga rap sil dok no mi ka. Ho aya jap enya libam ubam kul nam turung nga mara tu bam kul ho ga enya dobam doba suk no mi kal. Hab ngul tapanum. Ho gap so nang ba nga niti nam ngo ap gal na. Ho benji panyo kam ngam. Ho onak to benha panyo kam ngam map jit ba. Ho lekta mule ngam ngonulam payalin cho alpat na ka.